Mesu le magolibei. Luagu aban weyu, ñeinñein aban mesu magoliti, ani máliruti garadun. Súnwandan lúguchu lan íchiga leigin. Luáguti aban weyu, aba tasandirun lúguchu, aba ladureinidun mesu le saragu luagu ladüga megeinti. Álugati yebe ladarirun garadun lun leigin, gama lumoun madariti, ladüga ibidiñeti lun ida luba lan ladariruniña, ani ibidiñeti buga lun kaba lan leiga. Ábati lasaminarun lúguchu, mosu lan lafurenderun, aba líchugun úguchili le aban garadun to adibiri luagu aban gurudu. Leti luwéiri lílama, aba laguchuni garadun lau sun gurudu, aba lubeiti lounwen luma lumagualigu.